Bella raga, oggi siamo qui tra la Val Brevenna e la Val Vobbia sul Monte Proventino e vi presentiamo un bellissimo anello all mountain enduro che ci porterà fino a Savignone e poi nuovamente ad Avosso. E andiamo con la prima discesa. Per la traccia venite sulla pagina Facebook Test Endure MTB Team. Bello ripido, eh, se non si capisce dal video, ve lo dico in diretta. Bomba! Freni da buttare, però big up per sta discesa. Ah, cazzo! Monte Carmo, Savignone, discesa numero 3. Andiamo. Occhio! Ah, yeah! Bam!